Kardom don marli atum, lasi ilitum Arleng atum pupu, dia thekser thekser atum. Kelangno atum si arong kedo, lapen kelangno atum si ador kedo pu hedi. Labangso alam non abang ke chekokdetlo. Pi apotsi chekokdetlo pulotangte non ke China det isi a-video release lo, a film amen ta koson yong tho. New Life pu tho. A film amen ta New Life pu. English pen kelarpon abang ke The Cow is Coming pu. Si labangso video ke lake kopi pine a-effect pidundepinlo. AI pen semardundepinlo. Ilitum hedi la, eyat cartoon punon video semarji pulotangte ilitum effect pidun dopikpik. Sitame labangso video abang ke pidundepinlo pusi pu. Pure cartoon lo pusi pu. Lasi labangso apai lapen asopo cheraplok si labangso video semarlo, promotion sitame avelo, just tame avelo. Lapu amatsi alangtum release dunplutlo hall along. Lapen ke VFX pu ahormu abang ke itum chethan si jokplotlo. Si English pen abang ke The Cow is Coming pusi alangtum larponlo labangso film. Lasi labangso film alanglitum release dunlo pusi pu. Release dunlo lapen ka-release pen amat ke menmen amat ke views ave. Sitame kelangno thu-ong. Monit atum chethandunlo amatsi kelangno thu-ong amat kelangthu kangtung pu abang. Lasi monit atum sitame langno thu-ong de monit atum la ta langthu ingtung duk. Thekthe thu-ong, lu thu-ong de monit atum la sitame langthu ingtung duk monit aphan. Jo lapuson, non sitame lapusonlo. Monit atum aphan ke thekthujet ongte hala aphan ta langthu ingtung. Lapen thekthe thudet ongte la hala aphan sitame ako langthu ingtung. Jo lapuson. Langmepik amonit aphan ta langtung, lapen langno thujet amonit aphan ta langtung. Thik lapuson thakthak si non sitame a film abang langnojetlo, amat monit atum chethanjolo, amatsi ke kelang dam atum chethor chethorlo. Amatsi aphi abang ke nike abang bong pen ko-an ma pulotangte alangtum 1,000 dollars alanglitum longloklo. Labangso film pen. Alangtum tangka panhok hepin penlo. Release dunpreplo 1,000 dollars. Lapen aphi abang ke alanglitum puthot chiklo jon aphi ke alangtum ko-an ma pulotangte 1.69 million dollar. People abang kelangno thu-onglo, monit atum chethan chethanlo, chethan arong do thu-ong, mai inut ta langmeme, inut ta langmeme lapu lo heyo. Amatsi lapu lapen a film nang famous bin. Non abang ke ilitum non recently langdamlo pulotangte ko-an ma pulotangte 3.1 million an le tanglo dollar. 3.1 million dollar an labangso film, a cartoon ho, animation, animated video. Labangso video la-an komai pon tanglo. Chingthuri volo labangso video isi pensi. Lahenlo, lasi monit atum kopai sitame dochet nangji pupu sitame pu di, kopai le dote longji ok kethe pen nangli. Ning joino meme ahormu pen sitame plang-i tangta thek. Non sitame latum sitame a film to ke, hala poster an sitame alanglitum sono popola. Paper hedi, osomar atum le lake ar ar paper alongsi alangtum tok wok wok si tardun chok an thulang. Alanglitum la poster sitame. Lapu an sitame non abang a film abang famous tanglo. Athe alangtum labangso film kasemar aphan lok ta alangtum ningkan point lo pusi pu. Lasi apai amen ke koson ma pulotangte Jin, amen ta Jin Jumeng pu lapen asopo amen ke San pusi pu, San Lifang pu. Amen ta prego mati, latum ke athe kasu arlong ketheng pen si amen ta chi-irpo, ting tong tang jing jang pute. Amen ta lapuson thakthaklo. Si alangtum pu, piso so cheraplok pensi, piso so pu ma pinanso pu aphan lide. Apai api pen aso cheraplok si alangtum labangso film a story toklo. Lapen ke ningkan pho pusi pu alangtum labangso story kesemar. Lapen ajo alangtum non release dunlo, ka-release kecheng ke la-an a views ave, tangka ta la-an, alangtum la-an longle box office collection ta. Aphi abang ke kelangno thu-ong, monit atum chethanthudunlo. Aphi lang abang dochet dochetlo, non abang ke alangtum 3.1 million dollars an alangtum longponloklo. Lake manghumeme, lahenlo don atum, nanglitum sitame give up tongri. Nanglitum a video langno dak pura nanglitum ning chepoiri, la chulo ma la pini ne to video ason he sar ba chunuk thom. Kethom dokok. Nangtum kadokave sitame chinipo, la Kaira pen shooting ra director. Kadokave atum aphan sitame itum penang atum ke kangnek dun sitame dolo. Sitame lapu lapen alangtum sitame penang a views ke lelo. Lasi ilitum ning chepabi nangne. Nanglitum ka-famousji lapen keplangji mate kachingthuriji pulotangte ning oi meme ahormu pen sitame plang-idet athek. Ilitum Arleng pen sitame pu ke ning joino rem mate langno rem Arleng thak jorbop pe di. Hala sitame ne legi pudam kalilo. Amonit le kachongkreng sokran athek, keso pangji jinlai sitame kemeji pulotangte menmen nangmedet athek. Lapen ke alangli jongsi akopai do pu longhong ta jorbop un. Lasi ning joino rem langno rem Arleng thak jorbop pu abang ke lalo don atum. Lasi ning chepoiri, nangtum sitame bor-i bomnon, kardom.